साना मुंडातगाई, पेन मुंडातगाई, चंची भीमाल मुंडातगाई, इवेकना मात्रमे कदियर। अद चीज बी। हाँ, निम केंचिलवी कड़ापिड़ ताकतीरा इंता। मल्ला अगटाल कपड़ी गड़ी तच्ची पीसी वानेके सूड़ा निम वित्तमा, वेल्ले जूरे मायमा। जोड़ जोड़ इंदी बावा, जोड़ रोसे मांदीने। कैजे कसरा पींदी बावा, जुड़ा जुड़ा याड होंदी। जुल्लू काटु तिन्नेक ताना येतु, कामने सते ताना येतु, पोरो मनमा रा। जरा कामुनकी सूड़ा इंजे पाटा वारा। अद अरनेन काई मंता, अरसेर मंतेर, सूड़सेर सूड़सेरेन मंता। इंजरिते मराट इनके बतल आता इंजरिते जास्त अरसे मंता। जास्त अरसे मंता इंजरिते रा, बाबो वेहचि सिलोकी रा। बाबो वेहांतोर, बोर वेहांतोर। माड़ा दाड़ा बावे आमुस तान पारी कियना तादो इंजे पाटा वारता। बद बद आमुसुन पारी कियना इंजे वेहवाल ते पाहिजे की। वेहवान कुसी मंता मती, पूस कीवानकी कुसी मंदना। तान पूस कीवो सोंजी कड़ापिड़ ताकसिकुन, कड़ापिड़ कड़ापिड़ ताकतिर इंजेरे ना अदरा बारकी कड़ापिड़ कड़ापिड़ इंजेरेन वासेर। पाटागिर ऊर बराबर कीतेर। 12 आमुस को 12 पुनिंग इंजरिते, बद बद पुनाकुन ताकना। पारी कियना इंजरिते ताकवाल, ताकवाल सरदुन बंद कीवाल। बंद कीवाल मंजे वरोनकु वरोर दूरम आसी मनवाल। नीवा कट्टुल नीक, ताना कट्टुल तानकी नोडु नान वड़कांते। अच्चोर विल्ले चड्डु वेहा लागा। मंजे, अस्के उसुडे मंजे अद वेहांता, सोन्नेके वेहांता पाटा, मल्ला अवनाल कपड़ी गड़ी तच्ची वानेके वेहांता। 12 आमुस 12 पुनिक पारी कीवाल इंजे वेहांता। मल्ला अगटाल कपड़ी गड़ी तच्ची पीसी वानेके सूड़ा निम वित्तमा, वेल्ले जूरे मायमा। जोड़ जोड़ इंदी बावा, जोड़ रोसे मांदीने। कैजे कसरा पींदी बावा, जुड़ा जुड़ा याड होंदी। जुल्लू काटु तिन्नेक ताना येतु, कामने सते ताना येतु, पोरो मनमा रा। जरा कामुनकी सूड़ा इंजे पाटा वारा। अच्चो तरीकातेन मंता। अद कड़ापिड़ ताकवा। मरमिनवा। साना मुंडातगाई, पेन मुंडातगाई, चंची भीमाल मुंडातगाई, इवेकना मात्रमे कदियर। अद चीज बी। हाँ, निम केंचिलवी कड़ापिड़ ताकतीरा इंता। अनि कड़ापिड़ कड़ापिड़ इंजेर इंता ते साते नी वीचनागी मत यार मतुन सुटकी। अन्ना, अदे आटिन तान पारी की। मराट बोरे मनी मायनली केंचेर मंजी। बारिंजरिते कदु वस्ती आता। बत्तलो येत बेसना यरांता, कच्चित बेसना यरांता मती, अद जज्जरत तारसो ओर सांतुरे। आतातुन साटिन चीज बीज के लागता रा इंते। मल्ला कड़ापिड़ सोनवलकी मंतंगे इनके। वेरकड़ अड्डम आतेकी सोडियांतड़ ते डर्रा सोत्तोर ते पटने अरतोर ते सातोरे रहतेके। अद चोकोट सगुड़ पेजितेके तादो मुन्ने कालो वाटाटे। वाइट सगुड़ पेजितेके तादो पजा कालो वाटाटे ते। वेरकड़ अड्डम आते सोनमा रा इंजे पाटा वारा। मती वेरकड़ अड्डम आतेगी सोनवालर तगी। हाँ, अस्के वोरु ईना आतोर रा इंजरी। नरकान सगुड़ तेंडवाल। बताल वेरकड़ अड्डम आतातुन सूड़तोर अनि मोचरी आनेकेन बांते आतो तीना आतो रा बीस पेन तोर राजेसो तिलके पूरकना गोई। सनिवार नेटिन वड़कुस्तो बरे। अगटले तेल्ता इंताट। वेर मोदल तेंडवाल सगुड़े आता। कीड़ सगुड़। कीड़ सगुड़। इच्ची विगे तच्ची मायनान चुडूर कीवली। वरोना रूपम सूड़सी गोष्टी पीसी मती मराटगी विधानालकुन तेलसे मंता। काबट्टी विधानालकुन केंचेर तुंगसे चोकोट मंदांता। मरमी मंजे आनु चोकोटना। 100 वर्कना जोड़तुन निपुसवाल काम काबट्टी तोले बदे मनी। नाड़ी सिल्ले मन्ने शुक्रवार की रा आयो इन माड़ते तुंगतेरिन तड़ सिल्ले ऊर पोरोडा सूड़ते। पोरो वाड़वीकिन वली मंदांता। पित्तरे मंडा मंदांता, कोट्टेला मंदांता, कट्टुल, कल्लूर मना कट्टुलते समदी टावाईकी 4 कोसकुन। आ चाता लागतेके कोट्टेला लागते, कोट्टेला तरजना मंदांता, वाड़वीकुन लागते, रोजी बायको नडुसांतोर। ईता लागांतंग इंजे, ऊर सूड़सी, सनिवार मनी, शुक्रवार मनी, अव तेलवाल सूड़सी, ऊर मरमी कींदी। अवेकुन इनके बताल कीतेर की नेल्लेन तोची बच्चो रोजने बद लागांता इनवाल नक्षत्राल को योगाल नी कीवाल वरोर मंदांतोर सूड़ा। गुरु टंगड़ेपेल्ली तिरुपति इंजेर इनकिंग मनांता की। आ सूड़ा ओर अव योगालकुन आपली कीसी दी की ता तिथि योगा नक्षत्रम इनवलीकुन सूड़सी मराट करेक्ट दिनमुन इद्द अंतर इंजे कीते मंजे अग्गा पत्रिका तेंडवाल बोर, अयगारुन्ना तेलिविकी ओर पत्रिका तेंडवनगी तेलिवि से मत्ते इद नक्षत्रमने एडाडुगुल तिरियना। ओर ईनु इंजे ओर पत्रिका तयार की। मराट अदे अष्टमी रोजुने दोसांतट। अष्टमी रोजु नक्षत्रम इंजे दोस्ते, मल्ला वड़कवानकी दाड़ांग दांता, यजा मादोर तू बता पिसली अष्टमी रोजुनके दोस्ते। इंजे इनके 30 यवुना लास्ट मरमी येरयता मंता। वाई वाल बावे मायना नेले तोस्त पदला की सिलते बानी इंजे, मल्ला राजा बापू इत्तु 2 रोज दमके माता पासी, मल्ला वड़का कटी तोर की, अद गोष्टी केंजना। ते इगे बावी सिलवाकने मती, स्पीड पैसा मत्ते 1 दिवसने टालीते तातेकाती इंतट मती तानकी मरमीते जोड़ी कीवाल मंजे नमतन उदुन जोड़ी कीवाल बाबू बगतेर पुसके मांता। अदे आटिन 2 रोज टेम नाड़ी वड़का की चुट्टालकुन पत्रिका सीनेन की व्यासके बच्चले सापेना तिंदना निम्मे 4 रोज मुन्नेने निम वेहते ओर गिंदा यो बगुदड़ी यो तयार आंतोर पारी येते। इदो ते आयो। नाड़ी निंजरिते अरे वेर बता अवाड़ सूड़ता वेतोर मंजे सोनमाड़ बान ऑटोते सोनवली गी कोत्ता पादी दा तू करकी रे। बारी वोनु अदे आटी 4 रोज मुन्ने पत्रिका सिलेकी कोका बाई बराबर की। हाँ, आती मामन गी तंद्रा की माड़। आते मामले दिए ती बान वाले। अदे आटी अच्चोर टेम सूड़काट। हाँ। इचोर ने के तने से ममोड़ के बतल कीको। अकी को बिनवानको नाड़ी निंजरिते। वेल्ले परेशान। परेशान। चीना अंता इंजे मराट सुधरांतुन साटी ते टाइम टेबल की वड़कवा।